Zakaria to ni vulunga: Ampanzaka naru mbu havi. Izi mbu havi ankahiti, ndreka izi mbu havi hanguesa. Insa Kiristi izi nahei amba izi mbu hahazu fanzakana. Izi nandeha tani secret, izi nandeha nangataka dua, fotuni izi mbu hei zuva mbu hatesani, lera mbu hatesani mbu heini. Sa te Insa Kiristi izi ni kusoali. Izi ni kusoali karaha: Baba, zanaka ka fa nandeha tafatunga wakati nazi. Ameza izi abeza nazi tani nguvu nazi jabi. Ro holungu mwana fundini Insa Kiristi ri, ro ni vaha. Lera ni Insa Kiristi nandeha izi ni kusoali, ro jabi naturu, ri mwana fundini ri. Sa te ri mwana fundini ri jabi naturu, lera ni Insa Kiristi fa nefa soali nazi, izi nanambara ri mwana fundini nazi ri: Mifuhaza naru fo lera fa tunga, naru mifuhaza fo lera fa tunga. Izi nanambara ri mwana fundini nazi ri. Nisi fundini dini, ro ni hala Insa Kiristi. Ro neluku. Ro nangala ansikari, andeha anazi. Andeha ni Insa Kiristi. Sa te lalahi ri ro ti natuki amba Insa Kiristi hulungu ampanzaka dunia ni tu. Ro ti natuki raha zei. Non, Insa Kiristi ti ampanzaka. Ro nangala tanga ni Insa Kiristi ni fehezi ndro tadi. Lera ni izi nangala tanga ni Insa Kiristi ni fehezi ndro tadi, ri mwana fundini nazi ri jabi ni lefa. Nisi, sa te ro fundini dini ndreka ansikari ndro, ro nangala Insa nandesi ndro ansefu ndro ka ndro Pila. Ro ni vulunga: Hulungu ti izi ti ni vulunga izi ho izi ampanzaka be dunia ni tu. Pila nanuntani Insa Kiristi: Ano ro holungu ampanzaka ankitingi ano dunia ni tu? Insa Kiristi ni vulunga: Za, ho izi, za tisi fanzaka dunia ni tu, fo za havi vulunga raha ankitingi, havi anambara naru raha ankitingi. Sa te, ro fundini dini ndreka ansikari nazi ro nangala kibei, ni pupuhi ndro izi, tanga nazi jabi tapatapaka. Boka yo ro ni moehi izi. Ro nangala kofia marangiti, nato ndro anduhani. Sa te, boka yo ro nangala tanga nazi ni vavari ndro. Ni vavari ndro karaha ti, ni pipehi ndro musumari atu ndreka ni pipehi musumari atu, natanga ndro karaha ti izi. Boka yo izi nahantu ndro angabuni kakazu. Liu nazi jabi veri. Nisi hulu tani sa futu ni vulunga: Izi ka ano hulu boka andrangahare ankiti, vunzia tenga no. Au kustiria nafusi no, izi ka ankiti ano hulu boka andrangahare. Fo Insa izi nahei. Ro mutrumi taluha tai, ro fa nahei amba Insa Kiristi izi mbu humati karaha ti. Insa Kiristi izi mbu humati karaha ti, fotuni iu raha fa ni kindri andrangahare, ro nahei. Insa Kiristi izi nangala dambi, izi nikustiri atika. Dambi tika, izi nikustiri atika, fotuni ti ampanga dambi. Fo tisi liu veri, tisi pardon dambi. Lera ni Insa Kiristi izi fa nahei kabaru re, izi ni vulunga: Ti raha fa nefa, fo boka andrangahare. Ti raha fa nefa boka andrangahare, Insa Kiristi ni vulunga. Izi nati. Nomba zuva telu, kaburi nazi fonga. Izi ni petraka. Boka yo izi ni tsangana. Fatesa ti nahaleu nahazu izi, izi nanguesa fati nazi karaha mandeha taluha teo ri.